Globlu. S-lãsãm ficiuramea cu globlu, nã oarã, nã dzuã. S-u lãsãm s-si agioacã cu topa chindisitã. S-si agioacã shi s-cãntã namisa di steali. Tu mãnjli a lor s-lu alãsãm globlu ca un mer. Ca unã pãni gurguitsoasã, caldã. Nãheam di oarã s-sh-frãngã tuts foamea. Mash unã dzuã s-aducheascã shi el loclu, tu mãnjli di ficiurits, tsi easti frãtsilja. Ficiuramea s-lja di tu mãnjli a noastri globlu. Shi pi el s-seaminã ponj fãrã di moarti. Nazım Hikmet, Le Globe, sh-turnari pi armãneashti Maria Pariza, rivista Zborlu a nostru, anlu XIV, n. 1, 1997, p. 19.